Beverly Hills. E, yutufala hakem sistem blong mi. Wanem sistem? Yu kam insaed long haos ya, wanem? Sistem blong wok. Wanem ples blong wok? Yutufala no giaman, yutufala save ya nomo. 31.13.70.1. Mi trakem IP adres ya i kam long haos ya. No, yu trakem rong IP adres ya. No, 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 yutufala no giaman long mi, yutufala no giaman long mi. Sem ya lef. Wanem ya? Blong mi ya, sem yutufala kam hambag, kam hambag, kam hambag. Yu no gat respek nating.